بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. ХӀокху хьадисехь Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: ارحم من في الأرض يرحمك من في السماء. ХӀокху латтехь Дала хьан мел кхоьллина долуш долу хӀуманца къинхетаме хилалахь, къинхетам беш хилалахь, стигалахь волуш волу Аллахо хьох а къинхетам бийр бу. ХӀокху хьадисехь билгала далила ду хьуна Аллаха стигалахь хилар. И стигалахь ву бохуш долу маьӀна хӀун ду иза? Стигалан шуьйкъахь ву бохург дац иза, далахь а лекхахь ву иза, стигалан шан тӀехула ву иза. ВорхӀе стигалан тӀехула ву иза, Ӏаршан тӀехь дӀатарвелла ву иза, дӀанисвелла ву, سبحانه وتعالى. Иштта Аллаха шен сийлахь долу Къуръан чохь билгала дина иза: الرحمن على العرش استوى. Ша дӀанисвелла, дӀатарвелла ву боху Аллаха Ӏаршан тӀехь. Аллахьи сийлалла возаллица там болчу агӀор дӀанисвелла ву иза, Аллахьан там болчу агӀор. Далахь вайна хаттар дац хьуна, муха дӀатарвелла ву иза, и белхаш вайна, Аллахьи белхаш вайна гина дац, вайна ийман дилар тӀехь ду. Аллахо шен билгала дина долуш долу куц. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, билгала дина долуш долу Аллахьи куц. И сацадара, и цуьнца ийман дилар тӀехь ду, амма хеттар муха бохуш долу, иза вайна муха гина дац, хууш дац, иза бидӀат ду. Амма Аллаха халкъанца хьуна иза, шен Ӏилманца, шен къудратица, шен ницкъаца халкъе цу иза, яъни церан белхаш дойуш, гуш, церан аьзнаш хезаш ву иза, цхьа хӀума меттах йолуш ма яц, цхьа хӀума сецца а ма яц, Аллахьи Ӏилма долуш бен цу хӀуманца, سبحانه وتعالى. Далахь а дӀаийна вац-кх Аллаха шен халкъанца, ша кхоьллина долуш долу хӀуманца ийна вац Аллах. Цул тӀаьхьа вайна шолгӀа гучудолуш долу кху хьадисехь хӀума хӀун ду, хӀун пайда бу иза, хьо къинхетаме хила везаш хилара, массо а са чохь мел долуш йолу хӀуманца, иза бахьана а ду-кх иза, хьо къинхетаме хилахь а адамашца. Аллаха хьох а къинхетам бийр бу хӀокху латтехь, хьоьца а наха къинхетаме хуьлуьйтур бу Аллахо, سبحانه وتعالى. Иштта кхоалгӀа болу хӀун бу кхузахь вайна билгала болуш хӀокху хьадисехь. ХӀокху хьадисехь далила дукха дуьхьал далил дунара цхьацца жамаӀаташ, цхьацца тобанаш шаьра, галлуьйлуш йолу тобанашна дуьхьал далил ду кху чохь, и хӀун тобанаш шаьра, хаваридж олуш йолу, ИГИЛ олуш йолу, я أهل التكفير, и такфир деш болу нах, нахана хьо керст ву, хьо муртад ву, хьо мунафикъ ву бохуш нахана, и цӀераш тӀеохкуш болу нахана дуьхьал далил ду кху чохь. Цаьргахь къинхетам ца хилар, цаьрга къинхетам беш ца хилар бусалба нахаца, дехьа-сехьа и цӀиш Ӏена деш, нах бойуш, и нахана тӀе цӀераш кхуьлуш, уьш дин чуьра ара бохуш, والعياذ بالله. Иштта баккхий Ӏеламнах сий тӀекхийдаш, царна буьхтан, гӀийбат деш, уьш бохкабелла бу уьш, Ӏедалан бохкабелла Ӏеламнах бу уьш. Бакъдерг дӀаала кхоьруш бу уьш бохуш, и бес-бесара цӀераш юьйхуш церан хьокъехь, баккхий сийлахь болуш болу Ӏеламнехан хьокъехь. Аллаха лардойла вай оцу белхашах. والله أعلم.